S kra ara d-nini fell-as drus. Ccix Ṭeyyeb d yiwet gar tgejda n teqbaylit, d yiwet gar tgejda n tussna. Ɣas yemmut, yeǧǧa-d deffir-s isem, d isem i s ara tzux twacult-is, d isem i s ara tzux taddart-is ad tefreḥ, d isem i s ara tzux tmurt taqbaylit, d isem i s ara tzux Tmazɣa. Azal n umdan yettban-d deg wayen yezreɛ. Yezreɛ lxir, yezreɛ tagmat, yezreɛ tamusni d tussna. Aṭas n tsutwin neɣ les générations i d-irebba, i d-yesker, yesker-iten-id s wallalen n tmusni, anda i d asen-yeqqar: ulac ugur yellan di ddunit ur d-nettaf ara tifrat, ma yella i yella tesferkem, tesseftim tamusni akked tussna. Ccix Ṭeyyeb ur yelli ara kan d ameɣnas, d militant, yella d amusnaw. Tlata igerdasen, trois diplômes imeqqranen i yesɛa. Yeɣra berra n tmurt. D acu kan, ayen akken yeɣra, ur t-yeǧǧa ara ɣer yiman-is, ur t-yefki ara i wiyaḍ, yewwi-t-id i tarwa n tmurt-is. Yuɣal-d ɣer tmurt, yella gar imenza i d-yesbedden tasdawit n Tizi Wezzu. Asmi yella di tesdawit n Tizi Wezzu, yella d arbib n le recteur, vice-recteur, d netta i yeskecmen tifinaɣ di tkerḍiwin, di les cartes, di lekwaɣeḍ n tesdawit-agi n Tizi Wezzu. Ugar ɣef annect-a, d win yellan d tayet i yilmeẓyen. Nekker-d d ilmeẓyen, nufa-t-id am akken d gma-tneɣ ameqqran neɣ d baba-tneɣ. Ibded-d ɣer tama-nneɣ, werǧin d aɣ-yerri ɣer deffir. S kra n tikkelt ara iwali ilemẓi yufrar-d, ad tafeḍ lferḥ-is d ameqqran, izux yes. Ulac d acu i yettɛuzzu di ddunit am acu ara yesker mi ara isel i yiwen yeɣran ar ɣur-s, yewweḍ igenni di tmusni akked tussna, acku yumen belli timura i tent-irefden d tamusni akked tussna, timura i tent-iɣeṭṭlen d lakul ma ad yili yeḥfa, akken s-iqqar Lwennas deg wawal-is. Ccix Ṭeyyeb, nekkni nessen-it deg unnar asertan daɣen, deg wayen yeɛnan lpulitik. Yennuɣ ɣef tugdut, ɣef la démocratie, yennuɣ ɣef tlelli n wemdan, yennuɣ ɣef teqbaylit, yennuɣ ɣef ayen akk i yettcebbiḥen talsa, l'humanité. Deg umennuɣ-is, werǧin icuḥ i tezmert-is neɣ i tmusni-s. Ula d lǧib-is, werǧin i d-yenna ulac. Kra n tikkelt ideg ara t-neqsed, ad as-nini: "Neḥwaǧ-ik, neḥwaǧ cwiṭ n tedrimt i s ara nembiwel, i s ara nemḥiḥed", werǧin i d aɣ-d-yenna ulac. Nekk s timmad-iw, yellan wiyaḍ, yefka-yaɣ-d akka les chèques, iɛemmeṛ-iten-id, yenna-k: "Ddmet-d ayen i twalam ilaq i wakken ad nheggi tigawin, les actions i d-iteddun." Mačči kan akka i yuɣal d aselway n le MAK. Ur yuɣal d aselway n le MAK alarmi i yesɛa amezruy, yesɛa un parcours i s ara nzux, alarmi i yesɛa timusniwin, les capacités swayes ara iseddu timsal. Yezga d amedya di tesdawit neɣ di berra, di taddart, anda ma yedda, d win i d-itesswen s tegmat, s leqder, s lemḥadra, d win i yessawalen ala ɣer wayen yelhan. Ass-agi, mačči d lmut i yemmut, d asteɛfu i yesteɛfa, acku tudert-is i merra d amennuɣ. Yennuɣ s tussna, s le savoir, yennuɣ s tsertit, s lpulitik, yennuɣ s teqbaylit, imi ulac amkan yezgel di tmurt taqbaylit, iɛedda deg-s i wakken ad yezreɛ tamusni, ad yezreɛ tagmat, ad yezreɛ azalen i ɣ-d-ǧǧan imezwura, les valeurs i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Ahat ur teẓram ara, yura ula d idlisen d tuktabin. Yella wayen i d-yeffɣen, yella wayen mazal ur d-yeffiɣ ara. Ilaq ayen akka d-yeǧǧa ad t-id-nessufeɣ, acku ẓriɣ dakken d agerruj i teqbaylit, i tmazɣa, i talsa, i l'humanité. Ɣer taggara n wawal-iw, ẓriɣ belli ayagi d-nniɣ ur yewwiḍ ara d ibziz deg wayen akk yeqdec, deg wayen akk yuzzel. Ad iniɣ, ya Ṛebbi, yeǧǧa-yaɣ-d akk lbaraka. Ya Ṛebbi, yeǧǧa-d lbaraka i twacult-is, i tmurt taqbaylit, i wid akk i iḥemmlen tidet, i wid akk i iḥemmlen tilelli, i wigad akk i iḥemmlen taɣdemt neɣ lḥeqq. Ɣef wayagi, ma yella nebɣa ad as-nerr tajmilt i Ccix Ṭeyyeb, ilaq ad nexdem tlata tɣawsiwin. Tamezwarut, ilaq ad nleqqem tamusni akked tussna, le savoir. Tis snat, ad nleqqem taqbaylit s tmeslayt d wazal-is, ayen yeɛnan les valeurs daɣen, mačči kan d awal. Tamsalt tis tlata, ilaq-aɣ ad nemyeɛqal d atmaten. Mačči yiwen lhemm, mačči yiwet n twaɣit i d aɣ-yeggunin. Ma yella i yella nebra i ṭṭbel deg waman, ma yella i yella way gar-aneɣ ara nettnaɣ, ara nettemyerẓa, ilaq ad teẓrem dakken icenga heggan-aɣ aẓekka. Ɣef wayagi, ma nḥemmel Ccix Ṭeyyeb, ilaq ad nesdukkel iɣallen-nneɣ, ad nemyeɛqal d atmaten, ad neddu ɣer zdat, ad nessefrek taqbaylit d tussna. Ma yella i yella neḍfer abrid i d-yenjer Ccix Ṭeyyeb d ulaqrar, taqbaylit ad tt-nessiweḍ s anda ur d-tettṣubbu. Tanemmirt tameqqrant.